السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بیا بہ سمندر خان، ٹھیک ہے، تکڑا ہے، بھڑا ہے رے؟ خیر دا، رحمت ہے، ٹھسی خان، ما ٹھیک ہوں۔ اللہ تعالیٰ ترا خوش کھتئی۔ واڑ حالے؟ واڑ تو ما میں نیستو، ہملے ترا ما گشتو نا، میں تو بیا برو، ایشی گند آجو لو گندو نہیں۔ ما یکی دے سب بدن پارے بھی تھی، ٹھونگ بھی تھی، سیکھو نہیں مڑانی۔ ادا کوئی پتہ نہیں شفا، اے بالکل واڑ میں ریشی کھتی۔ حقی وش؟ ہاں، تباہ بھی گئے۔ تورا پیشاب در کھروگ نہیں۔ ترا پتہ نہیں نزلے بھی نہیں گلے، چھ جول گندی دا منا وشی طریقہ دا سنگا نہیں یار ہے۔ اچھا، ہے نا؟ ہاں دا۔ ہاں۔ باڑا چو شوشی سٹی ویت علاج کرتے۔ ہاں، اس نے نو، اس نے ہاں، دیں گے۔ ہاں، ہاں۔ اس اے دیں گے، ہاں۔ اے! اشے مت کی دی۔ اشرا نزلہ بھی تھی ہیں۔ نزلہ نہیں، اے دا شفا دا چھ میڑا نہیں، نزلہ بشنی تاؤں۔ شفا میں اشے گندے دا رند کھتا اے دلہ ایشے۔ اشے گندے اے رند پار روتی کھتو، اے ویل تا، کھے شفا ہو۔ اے تا، اے شیعہ ما تھرسا، میں دلا ما یار گوشاں۔ ما وسے دل چکر گا تے ہاتھی میدا روگ نہیں۔ کلے، وہاں پتہ مرات میں نہ پتہ ما بول وسے رہا دلا وہاں شے کی ہو۔ جا رستے۔ جا رستے۔ دیری گری۔ آئیں تقریباً ماشاء اللہ 185 سال بیسیاں۔ اچھا، اچھا۔ فے کاروبار کھنا کھنا سر ماسٹر لوگ آئیں الی نہ آنی ہم۔ استے کھات لکھ سی بالکل جنگلے وچا۔ یولا گندو نہیں۔ یو لوگ گندو نہیں، اللہ خاطر گاڑی بی۔ ہے، گاڑی ہے نا، ٹرنا جی۔ گاڑی تو نی تھا۔ اچھا، ٹرنا جی۔ ای زمانہ یا گاڑی بک لبا، 1950 دور چل گئے۔ اچھا، نا، یو لگا بھائی جی۔ یو لگا۔ اشے۔ میں سمجھن کوئی نہ دے جو۔ مخلوق من الی نہ مان دے جو، آسراں گرنا واراں جنگلانی۔ یکے چوک ہے گوشی میں گا بیکو جوڑن دے مشین ہے، یکے گوشی میں ملک خراب ہے، یکے گوشی میں نوکا سے توستو، یکے گوشی منا چے گوش گئے کا تو پتہ نہ۔ ما وے واسطہ لکسی مرو آیا۔ بس ہیں۔ سران دے۔ گری بلے درختی ہیں۔ اے سجسی کھتے ہیں، گو مسکیٹ نہ بیل وائے۔ ایشی۔ ہون درختی اتنا دا گند نہیں۔ اللہ۔ یکے تھی گل وارے، یکے ات کو منا جھارے جوڑن دے جی۔ میں لوگ کلو ٹیوشن لبھی، میں جھارے جوڑن دے تو دس۔ آ دھاڑ وے بس۔ ما نشتہ نہیں دو، اے وات کھسے نہ کھسے گندی گیڑ، خیر آ وات شی میں چی خراب ہے۔ ما ہے نا جک سی نشتہ نہیں، اللہ رب پارا تم بس اب ایک چی۔ اے لڑی اگر اللہ۔ ہاں، خیر سے گلے۔ نندی بکو، جاہے۔ تے جاہاں رونے دی تا منا وسیرا تا سمجھنے نہ مار چلو، دیتا تا تے۔ چاڑیاں، چاڑیاں۔ چاڑی یار۔ بس، اوہ دا۔ اے دا ماں تے علاج ختم اے۔ ہوا یار، ہے۔ میں کتر لگا مچ گوش اوہ ہے۔ دا ماں واس۔ تھو ترو گئے۔ ہاں دا۔ یا اللہ، تھو۔ تھو چاڑ میں لوگ۔ رحمت۔ بس، انگوشے بیار۔ اے دا، انگوشے جو۔ ہاں، ہاں، انگوشے۔ شہر تھا منا یار۔ دور خدا تے۔ اے دس، اے مارو دسا دے سن نے بکھرے دا۔ اے ہمکو جنگل ہے یا خاتم سمندر خان۔ نے۔ جو نہ، اے سمندر خان ہمکو نشت بیتھا۔ تو تھا اے دا نے دا۔ اے شمے۔ اسے ہے؟ ہاں۔ اے کھیا ہمارے تھی جو انگرے تو پرائے۔ آ دیگا گند بھائی۔ امان بھی دینے پتہ دا گئے۔ تے نشتے؟ ہاں، اے نام چے نشی ہے؟ اشی نام حاجی جگو بخش۔ جگو بخش ہے؟ جی ہاں۔ اچھا۔ اے بیا جگو بخش۔ اے شاہ شنگا وقتا۔ ما تھا، اے میں سنگتی۔ وت شاشی خراب بھی۔ اے سمندر خان اتکی ہے؟ ہاں۔ دیری منا رلا تھی۔ وقت اشرا چونا اترا لپا گیا، لپا گیا۔ ٹھیک ہے، دارو۔ گالوار اشے۔ جی، جگو جی۔ بخش گالوار اشے۔ واڑ میں خراب ہے۔ خراب ہے، چو بیکو مشین ہے، واڑ خراب چنگا بھی دھوتے ہیں۔ بات ادا، ہو، گالو رہا تھا اس کی ادا وجہ سے۔ گالوار اشے۔ واڑ کھشتوں حال بیج یعنی پھدا چھٹسوں حال پھیشا جتوں۔ اے ٹھیک ہے تجھے واڑ ایر بیج گا نیا ٹھیک تھا، حال پھیشا جتوں، بیج پھیشا جتا ہے، حال پھیشا جتا ہے۔ حال یعنی پھدا جتوں، بیج پھیشا جتوں۔ بیج پھیشا جتا ہے۔ ہاں۔ اب بیج تا ہیا ویتھو برتو۔ اچھا یار۔ ہاں، پرندہ۔ اچھا۔ ہاں۔ چھنگا پتے رسول بھائی۔ بیسو تتکو رے پھدا تھرتھو نہیں کرے۔ پھدا بیسو تتکو دانا مانا بچتو شتا شدیاں نیا وڑتو۔ تھرتھو اڑسو سرسو دے۔ تھرتھو یکے، آ، تھی گئے یکے گنوخ مارتا۔ ہے۔ آ، مارو آنے ترا چو سٹ نمبر سے چھنڈنا۔ اٹکلا خان وا دھیان ہے، اسے بینی یاد۔ اے کھٹی مت کی کھٹی مت کی انگریشی بوت ہا گند۔ مچھاں یار، ما بکشے وات اگڑا چی بندے گولا خرا تھے، وے حال ہو ما بکھ برو۔ اے مچھاں اے چھا تھیں؟ اے مچھاں ما چھا پر یا پیک تھی مرو، کترا کا کیڑا میڑا اتکی مرو، مچھاں ورگا۔ مچھاں ورگا تھے، مچھاں ورگا واڑا۔ ہاں۔ ہاں، بہتر نہیں کوئی شی ترتیب ہے، داس شی چھا کھنو جو گندے ہی چھکنے ما ہی۔ گندا نہیں شیا۔ گندے ہی ہے۔ ہاں، گندا نہیں، لیکن ما سرو واللہ یقین ہے خان ما بغاں۔ لوگو، اے لیکن ما نہیں چھنا خان شاہ۔ یار تو مہربانی خان بات۔ جو دے، جو دے، بات گندا ٹھیک ہے بھی۔ اے شن۔ اشرے سے مونا اے دانا بے ہو دیری اے دراہ نہ بے۔ اللہ۔ یا۔ حقی اے دانا تے اے ہل، اے تے خبر ہے خرگا بے ہو کو دانا تا، اشی چھنا خنو۔ بد سوت کو چھے؟ ہاں دا، ایک تباہ دا۔ اولا تو یار کھوانا۔ اسی نے گنو ہتھوڑا کو برنو نہیں۔ ہتھوڑا کو برنے سب بہر آ گنو، کھتھو پتے۔ اچھا، اے راہ گندا کھڑا ہے۔ آ ہے نو۔ اے تو تیرا رائے تو جو لے ما ایرا چنگا بھلا ہے۔ ایرا ٹریکٹر آرتھو آئیں جو پھستوش تو۔ چنگا بھلا مڑے ما تھے جو کسی گوانکشن کھاں۔ ہاں۔ شاہ یک تماشا پرتی ہوستے میں گو۔ ہاں، چھنکا کھنا ڈائے نے، میں موچ چھما دے مات کو سن، دے ما اتھا چ ناش۔ اچھا، وشے واڑ۔ اے سین دے۔ استاد کے روے واڑ۔ چل۔ دیکھا تلکا ہاں، ایشیں۔ وشے۔ ہاں، اے جول کھتو دیما، دیما۔ ایشیں گندے گئی۔ اینا چھ وار تھئی۔ ایشی را اے اڑ خاستے نا؟ ایشیں لنڈے۔ لنڈے تو۔ بٹا بے بو کھنونی۔ لنڈے واڑے تو۔ اے ما ایشی را بو کھتو۔ اچھا۔ ایشی را گوجا وارتو۔ گوجا ہے؟ ہاں، اے دانا۔ ایشی را گوجا وارتو دیما جلے۔ ہاں۔ کلے چی شدا تھا اے جانے۔ ایشی۔ ایشی شکا مڑے مشتوش تو۔ حقی۔ ہاں۔ مشتوش تے، خیال ہو رہا ہے ما۔ دھی چودے بے گھر تے۔ ہاں، ہو بے گھر۔ ہاں۔ میرا رقم ہے۔ اے بہتر نہ تھی گڑا۔ اچھا، ٹھیک ہے، ان کو بیا کھتو۔ اے ست کی کتے ایشی تو ایرا دادا۔ نے نا، ایرا نے۔ ایشی، ایشی ہے۔ ہاں۔ ایشی شکا مڑے پھوسی لسو۔ اچھا۔ ہاں۔ ہاں، ہاں۔ اے سب کچھ ہے، اے ڈال یک بھی نہیں بناوی۔ اے ڈال بھی ہے نا، ایشی را جن کتی تا۔ قسم ہے۔ ہاں۔ جن۔ اے جن، گندے جن ہے۔ شفا اشتے بناوی۔ شفا چنگے ویلے ہے۔ 12 بجے۔ 12 بجے شفا ہے۔ ہاں۔ آلی تھا اس تو 2:30 بجے ہے۔ ہاں، دا، ہاں، تھی گیا، نکلی اے گئی، 12 بجے شفا ہے، کم بنا گئے وشی پکڑ۔ اوکے۔ چھ نشتے۔ چھنگ پکڑی جی۔ جن نے ایشی را ریدے سٹ۔ اچھا۔ ہاں۔ ریدے سٹانی۔ او ریدے جگہ سٹ۔ خطر نے مارا طریقہ دا۔ اے ریدا جو سٹائی نا ریدا۔ چورپن کا سٹی۔ اچھا۔ سرپن لوگ کن کریں۔ سرپن۔ ہاں۔ ادا پکڑ تھی برنی۔ چھ پکڑ تھی برنی۔ سٹے چو انگلی چکی۔ اچھا۔ چکی ہاں۔ بس۔ ادا۔ بس گڑا بھی نپ گری۔ اچھا، اچھا۔ ہاں۔ انی اسی کو طریقہ دار ما کشتی تو کشتو ودے کشی نیا منو۔ ایشی را تھو غلط کھتو۔ اچھا۔ تھو اڑ کانستے نا پیشا بیج سٹتو۔ ہاں، ہاں۔ بیج سٹکا سے بعد تو ٹریکٹر راہ تو۔ اچھا، مطلب ہے بیج پیشا چھٹ چھنگا کھاس نوڑا، یعنی پدا اسی را مہینے پدا حال پیشا، سنی ہے۔ پیشا بیج سٹ یا سا چار روشن اسی یا نا۔ ہاں۔ او پھچوی روشا ترا ٹریکٹر واہ گیا۔ اچھا۔ ہاں۔ ہشتی روز پدا بیسی تھرسی بلیڈ جنی یا پدا مہینے پدا؟ تھرسی یک مہینے جمب سے کرے تھرسی بلیڈ جاتنے تھے۔ بس سہی۔ پان۔ یہ ششکان تھر ما گاڑی ہی گران دیاں۔ واقعی؟ ہاں، وے مان تھو واڑ منی علاج کھتو نا۔ ہاں۔ اے میں پھٹی دی تھوت کدی، پھٹیاں ششکان تھر گاڑی ہی گراندے۔ گاڑی یار منا گرو ڈا سیا دیا ہے، 130۔ ہاں، نقص نہیں۔ ہاں، 130 ماڈل اتکی ہے۔ جگہ۔ ہاں۔ ہاں، جگہ۔ چین ہے یار۔ ہاں، او جگہ۔ ٹھیک ہے۔ آئی اپنی ایشیا ما کھنگا شے بو۔ ہاں، ہاں۔ ڈائریکٹ تھرا ڈساں دیانی منا گاڑی دلاسا دا ہے نا نہیں؟ ہاں، ما تھرا گاڑی بالکل نہیں، دینا ہے، ایک 130۔ یا پتہ بھی برو تو۔ تھرا ما ایشی رے چھ گروں دی۔ ایشی رے آ سال ہے تو۔ ہاں، ہاں، ٹھیک۔ ما بو کھننی۔ ٹھیک ہے۔ 600۔ مٹھا پہ منا پتہ کو گئے، میں دید رو گئے وہیں شکا۔ اچھا۔ ہاں۔ اے انگو سے ہواڑ منا نہ ہنگو گند یک سے منا بھی تھا۔ اسے رو گئے اسے۔ بات ہوا بھی تھا اڈا۔ جگو۔ نہیں تھا گندی۔ جگو۔ اسے۔ ہاں، چھکے پکڑا ہے نا۔ جون، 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 پکڑ۔ پکڑا تھی۔ بٹھا بھی اسی۔ ہونا داری، ہونا داری۔ ہونا داشت۔ جگو۔ منا یار۔ تیری پھانا چھنگ بوکھنا اسی، گندے ہی بوکھنا۔ منا۔ منا۔ مچھا ٹکرانا نا۔ چادر پہ۔ سمندر خان۔ ہاں، تیرا بھی۔ ہاں۔ تیرا بھی۔ او شکر، سر درد نہیں؟ اے چیک نہیں کرے، بڑا سمجھ سن کو ہی دی۔ اچھا بھی، جواب لی۔ جی۔ اوشی ہیں۔ اوشی ہیں، بالکل۔ ہاں، بالکل اوشی ہیں۔ اوشی ہیں۔ 100% واڑا خراب کھدی ہیں۔ شکنا، شکنا، یہ دسے۔ شیرا، اشیا، پھوسی، وشیا لسو، مشتو، وشیا کے، تیار دا واڑ تباہ ہے، تو ہوشی ہے وجہ۔ نہیں، رب خانو شیشی۔ تو درو مزگا ما ترا گندا۔ درو مزگا جھنڈولی۔ تو روز میں شا درو مزگا ما ترا گندا لوگڑی۔ ایشی ءَ پھر ایشی ءَ مکن۔ ہاں، سٹ۔ ہاں، سمندر خان سٹ۔ سٹ، ہاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چڑھ گئی چیکا۔ میں شکر موچ سما و سرا ورا کھلا۔